नमस्कार भाई नोणी, काई हाल चाल छे सबका? तो भाई नोणी, आज कई छे कि हूँ निमाड़ से चालू हुयो तो, तो मालवा की धरा भूमि पायो तो असो लग्यो जसो मका, जसो सुदामा जी कसा निकल्या था श्री कृष्ण से भगवान से मिलना के लिए, तो वसो जसो आज मका भी लगी रहो तो। तो एक काको गाणो दो, काको कोंडलियो खेला रे। हमू काका बाबा ना पोरिया रे। हाय, वो थोड़ा सा कई बताओ यार, हमारा दर्शक हमू काका बाबा ना, हमू काका बाबा ना पोरिया रे, कोंडावलियो खेलाड़ो, हमू निमाड़ मालवा पोरिया नु कोंडावलियो खेलाड़ो। ओ कोंडलियो खेलाड़ो, कोंडलियो खेलाड़ो, हम काका बाबा ना पोरिया रे, कोंडलियो खेलाड़ो। क्या बात है, बहुत बढ़िया भैया, राजा भैया। तो इंदर भैया से मिली का काफी अच्छो मजो आई रो। हाँ, लेकिन जब मालवा की भूमि के अंदर हम घुस्यो, यहाँ से देख्यो, खेत देख्यो, एक लगत, यहाँ से लगाई वहाँ तक सपाट, बहुत मतलब अच्छो लग्यो मालवा में आई का। और बिल्कुल, मालवा की एक दो लाइन सुनाऊंगा हूँ आपके कि यो है म्हारो देश मालवो, महिमा जाकी मोटी। अरे जंगल में मंगल है, पग पग पे पाणी रोटी। हो मन का भोला लोग बसे या, बात करे ना खोटी। मन का भोला लोग बसे या, बात करे ना खोटी। अरे भील भिलाड़ा बन का बासी, पेरे एक लंगोटी। मक्का की दो रोटी खईने, छाछ पिए दो लोटी। बहुत, अरे शानदार। चली गांव की गोरी, होय होय, चली गांव की गोरी, गूथी लंबी चोटी, कमर कंदोरो मच्छी जोड़ो, दोई कान में टोटी। पणघट नीर भरे पणियारी, क्या बात है। अरे पणघट नीर भरे पणियारी, कोई छोटी कोई मोटी, परमानंद मालव की महिमा, मेहनत भरी कसोटी। तो यो है म्हारो देश मालवो, महिमा जाकी मोटी। जंगल में मंगल है, पग पग पे पाणी रोटी। कैसी लगी दोस्त मित्रों? बहुत, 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 बहुत शानदार। इंदर भैया की तो हर चीज में मतलब बात। आज सुनी मालवा की कहानी, काफी मजो आई गयो इंदर भैया की आवाज में, वो भी। असो तो कई छे कि भाई नोणी, हूँ यूट्यूब पर घण सारा इंदर भैया की वीडियो छोड़तो नी है, पहली चीज तो यहाँ छे। लेकिन आज कई छे कि रूबरू जब सुनी रो तो मजो आई गयो कई सुनी का, और काफी अच्छो लग्यो। तो भाई नोणी, मन कह्यो तो तुमका कि मालवा निमाड़ एक साथ होएगा तो तुमका मजो आई जाएगा। तो कई छे कि आज हम मालवा निमाड़ में एक साथ आया तो काफी अच्छो लग्यो और मजो आई रो। मका तो पहली बार काई बोलू भाई नोणी, काई नी बोलू, समझ में जरा नी पल्ला पड़ी, बस तुम सुनो। तो दूरो रे खेलन मत जाय, सिंगा जी म्हारा लाडला। तो सिंगा जी की भूमि से पधारिया हमारा भाई निमाड़ी राजा। क्या भजन गाया है सिंगा जी महाराज का भी, और क्या महिमा है उना गुरुदेव की, कि तू तो दूरो रे खेलन मत जाय, सिंगा जी म्हारा लाडला। तो भैया, कोई सिंगा जी, इंगा जी को भी कई आवे छे? सिंगा जी को नहीं आवे। चलो, बहुत, बहुत मस्ती चली रही, फुल मस्ती का साथ में। तो अपना काम के काम और जो है सब याद रखनो है आपके। भाई को चैनल निमाड़ी राजा, सतीश, हेमराज और म्हारो इंदर पटेल के वीडियो चैनल सब्सक्राइब नहीं करियो होई तो कर लीजो। मामला आगे और भी बहुत तगड़ा तगड़ा आने वाला है ब्रेक का बाद में। श्री गणेश प्लाजा क्षिप्रा। और कुछ सुनाएंगे भैया जी? हाँ बताओ, बताओ भैया, सतीश भैया। कई नहीं आता है, तुम्हारा सामने सब भूली गयो भाई नोणी। वो जसो कई रामायण को युद्ध चली रहो तो बाली का सामने कोई नहीं जाय रहो तो। असो इंदर भैया का सामने सब चौगान झपट जीरो बटे सन्नाटा हुई गयो। काई बच्यो नी है कि काई सुनो, क्योंकि सब इंदर भैया जो छे काफी अच्छी कॉमेडी करत, यहाँ मका लगी रहो कि अब हम काई बोलू भाई नोणी, तो अपन तो कई एक ही छे कि जहाँ जहाँ वहाँ उड़दिया की दाल बगड़ाता फिरा। न हूरों की तमन्ना है, न मैं परियों पे मरता हूँ। वो एक भोली सी लड़की है, मैं जिससे प्यार करता हूँ। क्या बात है। अरे चांद उसको कहूँ क्यों जो मुझसे दूर रहता है, चांद क्यों कहूँ उसे जो मुझसे दूर रहता है, और फूल उसको कहूँ क्यों मुरझाने पे जो मजबूर रहता है। मैंने कहा, आवाज। ए रात सपन में आगी रे, धीरे से बतलागी रे, रात सपन में आगी रे, धीरे से बतलागी रे, मन्ने कारी नार डुबोगी, मन्ने कारी नार डुबोगी, खुद गंगा जी नहागी रे, रात सपन में आगी रे, धीरे से बतलागी रे, मन्ने कारी नार डुबोगी, खुद गंगा जी नहागी रे। आगे पाछे डोल डोल बाल दियो पेट्रोल, भटकन में भूल गयो घर की बोल जी। बोल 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 मीठा मिस्त्री दा बोल, मारो काल जो टटोल कर गई मिस कॉल जी। अरे घंटी असी बजा की रे, कर गई बात मजा की रे, घंटी असी बजा की रे, कर गई बात मजा की रे। सारी खीर चाट गई गोरी और हांडी पकड़ा गई रे। रात सपन में आ गई रे, धीरे से बतला गई रे, मन्ने कारी नार डुबोगी, खुद गंगा जी नहागी रे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सजाई है जवां कलियों ने अब से उल्फत की। इन्हें मालूम था आएगी एक दिन रुत मोहब्बत की। फिजाओ रंग बिखराओ, मेरा महबूब आया है, मेरा हिमालय राजा आया है। क्या बात है। लोग टेक्नोलॉजी देखो, टेक्नोलॉजी ने आज मालवा निमाड़ में करते हो। का हथौड़ा, का पोवाड़ना, आप सब मित्रों को कोटि कोटि धन्यवाद, आभार। आप सबको प्यार हमार दोई के, हमार चारी के और हमार जैसा जितना भी दूसरा भी जना है जो अपना प्रयास करी रे है। हीरो हीरोइन ना के तो हम आखी जिंदगी देखता ही रहे। वी केव क्रीम लगावा, उनका केव ना मंजन से मंजन करा। तो मित्रों, थोड़ो हमार पर भी अपनो प्यार बरसाता रहो।